Къулакъны атына Дотдуланы къулакъ дейди. Сора аны ма былай бу джанында Дотдулары деб тийре болгъанды. Андан берлакъ келсек, Байчоралары деген тийре болгъанды. Байчораладан энгишге тюшсек, Эркенлары. Ма былай ол болады. Ма, ма, ол юйню кёремисе алайда? Ол Эркенланы тийреди. Джангыз бир юй къалгъан, Дотдулада юй джокъ, Байчорада юй джокъ. Барын чачханла бизни кёчюрген. Эбзели. Ма бу терекле, ары баш джанында терекле, Байчоралада Тёденелары деб эм байлары болгъан, атауул. Аланыкъы. Аны тёбен джанында сора неме, Эркенлада да ол атауул Абайлары деб. Абайланы бир къауумлары Эркенлары деб джазылыб къалгъанла. А бир къауумлары Абаев деб джазылалла бюгюн да. Ма аланы тереклериле, ма была Абайланы тереклериле. Бу терекле. Энди бюгюн-бюгече былагъа бир 200 джыл болад, бу терекле да кёгет бериб туралла. Ну, киши къарамайды да, бесхозный болуб туралла. Сора андан ма бери ётебиз, былайда тийре болмагъан, ма былайда. Ма алайгъа, ма ол тереклеге барсакъ, алагъа Долалары дегенле. Долалары. Долаладан арлакъ ётсенг, Текелары. Текеладан арлакъ ётсенг, ма алайда ма ол къалын юйлени кёремисе? Ма алайгъа Тамбийлары. Тамбийлары. Тамбийладан арлакъ ётюб, ма былай бери бу джанына неме этсенг, Семенлары. Аны бу джаны Шыдакълары. Сора ма ол кёз туурагъа дуппургъа чыкъсанг, Баттылары. Баттыланы ары джаны, немелери, Гаппушлары. А Гаппушлары бла бошалады энди сууну джаны. А суу андан келиб турад, Учкулан суу. Ол сол джаны дейбиз. Сууну акъгъанына кёре айтылады да, энди бу онг джаны болады сууну, бу сол джаны болады. Вот энди айтдым да, ма ол тийреле, ол джаны. Сора аны ёрге ётюб кетиб, андан бери энгишге айлансанг, Къазанчыкълары деб болгъан. Текелери. Энди бусагъатда Текелери деб джазылады. Андан сора берлагъында Мамчулары деб болгъан. Огъары Лайпанлары деб болгъан. Сылпагъарлары болгъан. Хабичлары болгъан. Кёчерукълары. Ала сууну бери джаны. Ма бери джаны, бу джаны. Ма анда бери джаны. Ма бери да, онда башында. Былайдан кёрюнмейле ала. Неме, Кёчерукълары, андан берлагъында Акъбашлары деб болгъан. Андан берлакъ келсенг, Тебулары, Айбазлары, нет, Оруслары, Шаманлары, Айбазлары. Вот аны бла сора андан бери ётесе да, ма былайда эки тийре, бири Бостан, бири Биджи. Биджилери бла Бостанлары ма былайда. Сора андан ма былайгъа дери келиб, ма былайы Джанибеклери. Былайы. Ма арлакъы Къоркъмазлары. Бергиси Къочхарлары. Сора Къочхарладан ары ётсенг, Акъбайлары, Темрезлери деб да болгъан. Къобалары, ол джанында Байрамкъуллары, Гаппулары, Къайытлары, Алботлары, андан Кипкелери, былайда Кипкелери, была, Аджилары. Сора аны бла Учкуланны ортасы бошалады. Ары джаны ётсенг, ма ондагъыла Чотчалары. Ну, ол Хурзукга саналады да, уже. Энди бурун Хурзукга саналыб тургъанды, артда совет властны заманында уже бери кёчюргенле. Учкуланнга. Ма биз кёчген сагъатда, къазауат джыллада уже Учкулан дейле ала. Энтда бир, Багъатырлары къайры саналалла? Багъатырлары Къарчуртха, Къарчуртха, хоу. Къарчуртчулалла да алгъын. Къарчуртчула, хоу. Къарчуртха. Багъатырлары, аны тюбюнде Голалары. Голалары да Къарчуртха саналгъанла. Ма ол алайтын да суу келеди да, Хурзук суу. Хурзук сууну ары джаны бу Хурзукга, Багъатыр бла Гола Къарчуртха саналгъан. А бу уже Къобан, эки суу къошулгъандан... Эки суу къошулады, ма алайда къошулады, больницаны къатында, ма алайда. Вот андан ары Къобан башланады. Къобанны ма бери джанында, ма бу башында тапхырда, алайда. Былайда болмагъан мекям. Мындан ары ётсенг, ма алайда тар барды, Ныхыт тар дейле анга да. Анда уллу ныхыт барды, былайда Ныхыт дейле. Ныхытдан ётгенден сора Къарчуртха саналады ол. Сылпагъарлары, Джаммалары, андан арлакъ ётсенг, Батчалары болгъанды, Ижалары, Лепшокълары. Ол уже Кюнбетге уже. Ма ары Кюнбетде, хоу. Ходжасы, Машы, Хубийлары, Къойчулары, Хачирлары. Не айтайым, миллион тукъум барды анда. Джанкёзлары, суу джагъада, дагъыда алайда Ёзденланы бир бёлеги. Ёзденлары юч джерде барла. Хурзукда барла Ёзденлары. Къарчуртда, ол Тапкада башында бар. И ма мында сууну бери бу джанында да бар, Хубийланы къатында. Вот, андан ары кетсенг, энди миллион тукъум барды анда. Кёп тукъум. Хачирланы айтдым, Чеккулары деп болгъан. Андан сора онда башында Хапалары деп болгъан, Чагъарлары деп болгъан, Чочулары деп болгъан, вот бу джанында. Эдилары, Эзилары, ма алай тукъумла. Сууну бери джанында. Ма былай сууну бери джанында. Сол джанында. Сора энтда сорурум, Сылпагъарланы бирин анда. Эки айтдынг. Хо, хо, хо. Бирин анда. Эки бёлюнюпле Сылпагъарла. Ма былайдагъыла къарчуртчула, былайдагъыла огъары учкуланчыла. Эки къауум барла. Ма былайда да иги уллу тийре болгъан Сылпагъарладан. Энди бусагъатда барла Сылпагъарладан адамла, мында джашагъан. А Къарчуртну Сылпагъарлары, ма бу былайдан ары чыкъгъанлай, алайда неме барды. Айтдым да, Ныхыт деп. Андан ётгенлейинге уже Сылпагъарлары, алайда уллу тийре болгъан Сылпагъарлары. Ала къарчуртчула. А ма былай къара, ма ол бууну атын айтдынг. Ма алайда аууш. Энди иги тынгыла. Ма бу ёзеннге Байчораланы къол дейле, мынга. Ха, ма бу. Ма андан бери келеди да, былайгъа. Айтдым да, неме деп. Доттуланы къулакъ. Байчораланы, анга Баттыланы къулакъ дейле. Баттыланы къулакъ дейле. Тюз аны тюбюнде Баттылары болгъанды алайда. Ангыладым. Ол Баттылары, Байчоралары, Доттулары. Ма алайда аууш бар, мында Дуутха аугъан аууш. Ипчик аууш деген, ма бу биринчи Ипчик аууш ма былайда. Ма былайдан бу кёргюзмей турады. Ма ол тау бла бу тауну ортасында алайда аууш болмайды. Ма былай бары аусанг, Дуутха бараса. А ма былай баргъан эсе, дженгил боламыды былай баргъан? Игиди да. Энди былайтын а машина джюрюмейди да, былайтын только джай кюнде аусанг, ат бла, джаяу. Вот ат бла 1 сагъатха, бир полчасагъа башына чыгъарыкъса ма алайгъа, ауушха. Айтдым, узун атынг болса, 1 сагъатха Дуутха барлыкъса, ма былайда. Алайтын а айланып барыргъа керекди, ол узакъды. Бу къысхады былайы. Былайы, мен сеннге айтайым, где-то бир тюгел 20 километр да джокъду, напрямик. Алай барсанг а бир 40 километрден узакъла болду. Алай.